ङाइ बचन ग्‍यामसेन ह्राङनीला गुङरी थान्‍ना। ह्राङनीसे दा चु था मुबान बचन हिन्‍ना, य्‍हाङ खालैदान एकदम था आरेबा, एकदम अनौठो बचन ङाइ भाबा आरे, य्‍हाङ जम्‍मादान था मुबा। चु मूल चेला अर्थात् प्रेरितला पुस्तकला 3 अध्यायला 1 पदहेन्‍से 10 पदधोनाला खण्डग्‍यामसे ङाइ तिनी तिगै ताम ह्राङनीला गुङरी थान्‍ना। चु बचनग्‍यामसे जुन मोलम ङाइ याङ्बा मुला, थे मोलम ङाइ ह्राङनीला गुङरी थान्‍ना। ङाइ चु ङाच्‍छा सरसर्ती पढब लला, ह्राङनीदेन छ्‌याम बाइबल मुसम ह्राङनीसे बाइबलरी सिखम्‍ला, आरेसम सन्‍खम्‍ला। या, ङाइ पढब लागे, मूल चेला 3 अध्यायला 1 पदहेन्‍से 10 पदधोना। तिरेकुनु पत्रुसदेन यूहन्‍ना धिनना 3 बजेरी परमेश्‍वरला मन्‍दिररी निबान मुबा। थे धुइ चा प्रार्थना लबा धुइ मुबा। परमेश्‍वरला मन्‍दिर न्‍हङरी वाङ्बा म्‍हिगदेदेन छ्‌याम टाङगा ह्रीगै भिसी न्‍हबाहेन्‍सेन कुज्‍या मुबा म्‍हि गिकदा म्‍हिगदेसे सदन परमेश्‍वरला मन्‍दिररी वाङ्बा म्रापरी भसी थान्‍मुबा। थे म्रापदा जेबा म्राप भिसी भिमुबा। थे कुज्‍या म्‍हिसे पत्रुसदेन यूहन्‍ना परमेश्‍वरला मन्‍दिर न्‍हङरी वाङ्बारी छ्‌याइबा म्राङ्सी टाङगा ह्रीजी। जमाहेन्‍से पत्रुसदेन यूहन्‍नासे थे म्‍हिदा ज्‍यना लसी च्‍याजी। ओच्‍छे पत्रुससे थेदा, "ङन्‍दा च्‍यागो," भिसी भिजी। थेतबासेलमा थेनीगदेसे तिगै पिन्‍ना वा भिसी थे कुज्‍या म्‍हिसे थेनीगदेदा सेम लसी च्‍याजी। जमाहेन्‍से पत्रुससे, "ङादेन छ्‌याम म्‍हरदेन मुइ आरे, तर ङादेन छ्‌याम तिग मुला थे ङाइ एदा पिन्‍ना। नासरतला येशू ख्रीष्‍टला मिनरी ए रेसी भ्रउ," भिसी भिजी। ओच्‍छे थेसे थे कुज्‍या म्‍हिला दाहिने यारी चुङ्सी थीजी। थीमैछ्‌याम थे कुज्‍या म्‍हिला काङदेन काङला जी जीरी भङ वाङ्‌जी। जमाहेन्‍से थे कुज्‍या म्‍हि डोङ रेसी मर क्‍यार मर भ्रबारी छ्‌याइजी। ओच्‍छे भ्रबान छ्‌योङ्सी परमेश्‍वरला जयजयकार लबान थेनीगदेदेन छ्‌याम परमेश्‍वरला मन्‍दिररी वाङ्‌जी। ओच्‍छे जम्‍मान म्‍हिगदेसे थेदा भ्रबान लबादेन परमेश्‍वरला जयजयकार लबा म्राङ्जी। थेनीगदेसे थे म्‍हिदा परमेश्‍वरला मन्‍दिरला जेबा भिबा म्रापरी ह्रीसी चिबा चुनोन हिन्‍ना भिसी ङोसेजी। ओच्‍छे थे खम्‍बा म्राङ्सी थेनीगदे ल्‍हानान उदेक तजी। हालेलुया। चुरी य्‍हाङसे म्राङ्‌खम्‍ला कुज्‍या म्‍हि गिक चुरी खम्‍बा, हैन? कुज्‍या म्‍हि बजै न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या। उतापट्टि बोला, उता बोला। न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या म्‍हि, है? न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या म्‍हिदा चुरी म्राङ्जी। तिरो चु मन्‍दिर न्‍हङरी, परमेश्‍वरला मन्‍दिर न्‍हङरी वाङ्बा, अझ जेबा भिबा म्रापरी चा सदन, अझ म्रापला ङामरी चा सदन ह्रीबाला लागिरी ह्रीगै भिसी न्‍हमाहेन्‍सेन थे कुज्‍या मुबा म्‍हि थेरी ह्रीसी चिमुबा सदन। थेनोन थे म्‍हिम सदन थेरीन ह्रीसी मुबा। तर इजा पत्रुसदेन यूहन्‍ना चा तिग लसी प्रार्थना लबाला लागिरी, है? थेरी मन्‍दिर न्‍हङरी वाङ्बारी छ्‌याइमुबा। जमा मन्‍दिर न्‍हङरी वाङ्बारी छ्‌याइबा चा चु कुज्‍या म्‍हिसे म्राङ्जी। जमाहेन्‍से, "ओ, चुगदेसे पैसा पिन्‍ना तला," भिसी पैसा ह्रीबारी छ्‌याइजी। तर पत्रुसदेन यूहन्‍नासे तिग भिजी, है? ङन्‍देन छ्‌याम मार मुइ तिगै आरे एदा पिन्‍बा लागिरी। तर जुन स्‍हे ङन्‍देन छ्‌याम मुला, थेनोन स्‍हे एदा पिन्‍ना, है? पत्रुससे थे म्‍हिदा थेह्रङ् लसी पाङ्माहेन्‍से थे म्‍हिसेनोन, "ओ, चुसे तिगै पिन्‍ना वा?" भिसी च्‍याजी, है। तिनी य्‍हाङएनोन ग्‍यामरीक्‍यार निबा बेलरी, है, अझ तिरो मन्‍दिरक्‍यार खनैक्‍यार य्‍हाङ दोजी भिसम, मन्‍दिरला ङाच्‍छाक्‍यार निजी भिसम, य्‍हाङसे ह्रीबा म्‍हिगदे ल्‍हानान म्राङ्‌मुला, है। थेरी मन्‍दिररी खबा म्‍हिगदेसे तिगै पिन्‍ना वा भिसी, है। थे म्‍हिगदेसे पिन्‍बा स्‍हेगदे, थे म्‍हिगदेदेन छ्‌याम ह्रीबाला लागिरी थेरी मन्‍दिर निसी भबा ग्‍याम ग्‍यामला कुनी कुनीरी, हैन, म्‍हि ह्री भिसी, ह्रीबाला लागिरी म्‍हिगदे चिबा य्‍हाङसे म्राङ्मुला भिसम, चुरीनोन चु कुज्‍या म्‍हि न्‍हबानहेन्‍से कुज्‍या मुबा म्‍हिएनोन तिग लसी चुरी ह्रीबाला लागिरी चिजी चुरी। चुरी ह्रीबाला लागिरी चिबासे लमा तिग लजी? चुरी पत्रुसदेन यूहन्‍ना निमा न्‍हङरी वाङ्बारी छ्‌याइमा ह्रीदोजी भिसी, पैसा पिन्‍ना तला भिसी ह्रीबारी छ्‌याइजी। तर पत्रुससे तिग भिजी? ङन्‍देन छ्‌याम एदा पिन्‍बाला लागिरी मारदेन मुइ आरे, तर ङन्‍देन छ्‌याम जुन स्‍हे मुला, थे स्‍हे एदा पिन्‍ना। इसी, जमाहेन्‍से थेरी स्‍हे तिगै पिन्‍ना वा भिसी थेसेनोन सेमहेन्‍सेन च्‍याजी। सेमहेन्‍सेन च्‍याजी। ओच्‍छे जमाहेन्‍से तिग लजी चुरी? थे कुज्‍या म्‍हिदा पत्रुससे भिजी, थेला यारी, दाहिने यारी चुङ्सी थीजी। थीमै छ्‌याम थे कुज्‍या म्‍हिला या, थे काङला थे जोर्नी जोर्नीरी, हैन, जी जीरी तिग तजी? भङ वाङ्जी, शक्ति वाङ्जी। थे शक्ति खमै छ्‌याम थे भ्रजी, थेरी क्‍यार मार भ्रजी, छ्‌योङ्‌मान, ताङ्‌मान, एकदम परमेश्‍वरला जयजयकार लबारी छ्‌याइजी। परमेश्‍वरला जयजयकार लबा थे म्राङ्जी म्‍हिगदेसे। जमाहेन्‍से, ओहो, चु म्‍हि मी तिरेर थेरीन ह्रीसी चिबा म्‍हि मुबा। थे जेबा म्रापरी ह्रीसी चिबा म्‍हि हिन्‍ना चु। तर चु म्‍हि दान्‍देम चु खाह्रङ् लसी भ्रजी? थेरी एकदम, बुझु, म्‍हिगदे उदेक तजी। हैन? य्‍हाङसे चुग्‍यामसे तिग था तला भिसम, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा तिनी खाह्रङ्बा शक्ति पिन्‍बा मुला? य्‍हाङदा तिग तिग तामग्‍यामसे य्‍हाङदा फेबा मुला? नइबा तामग्‍यामसे य्‍हाङ खाह्रङ् लसी थोन्‍खम्‍ला? हैन, आज्‍यबा तामग्‍यामसे, सुसेरग्‍यामसे य्‍हाङ खाह्रङ् लसी फान्‍बारी खम्‍ला? य्‍हाङला सेमला रोगगदे, य्‍हाङला ल्‍हुइला रोगगदे खाह्रङ् लसी फान्‍खम्‍ला? य्‍हाङसे थे ताम चुग्‍यामसे था याङ्‌खम्‍ला, है। तिसम परमेश्‍वररी तिगै ताम तबारी आखम्‍बा ताम तिगैनोन आरे। हैन? य्‍हाङसे मत्ती 19 ला 26 रीनोन च्‍याखम्‍ला। थेरी येशू ख्रीष्‍टसे तिग म्‍हिला लागिरी तबारी आखम्‍बा अथवा म्‍हिसे लबारीन आखम्‍बा गेगदे चा परमेश्‍वरसे लबारी खम्‍ला। द परमेश्‍वरसे जे परमेश्‍वर म्‍हिला लागिरी गाह्रो गेगदे परमेश्‍वरला लागिरी तिगैनोन आहिन। परमेश्‍वरला लागिरी जम्‍मान ताम तबारी खम्‍ला। म्‍हिला लागिरी तबारी आखम्‍बा ताम, म्‍हिला लागिरी तनोन आखम्‍बा गे परमेश्‍वरला लागिरी थे तबारी खम्‍ला। त परमेश्‍वरसे थे लबारी खम्‍ला भिसी थेरी सुङ्बा मुला येशू ख्रीष्‍ट, है। थेतबासेलमा य्‍हाङला लागिरी चा गाते तिनी समस्या, हैन, मुला। गातेवटा समस्यागदे, गातेवटा चा सुसेरगदे य्‍हाङला लागिरी एकदमनोन तबारीन आखम्‍बा, फान्‍बारीन आखम्‍बा खाल्‍ला य्‍हाङसे म्राङ्ला, हैन। कोइ नै समस्यागदे य्‍हाङ तला गदे ले उजु थे समस्याला समाधान लबाला लागिरी य्‍हाङसे समस्याला समाधानगदे म्‍हाइला य्‍हाङसे। थे समस्याग्‍यामसे खाह्रङ् लसी थोन्‍बा, थे थोन्‍बा ग्‍यामगदे य्‍हाङसे म्‍हाइला। तर थे ग्‍याम म्‍हाइबा बेली य्‍हाङ कहिलेकाहीँ ब्‍लप्‍ला, हैन। ओ, चुह्रङ् लसै आतबा, थेह्रङ् लसै आतबा, चु लमै आतबा, थेह्रङ् लमै आतबा, थेदा पाङ्‌मै आतबा, फलानादा ढिस्कन खाल जुनदा पाङ्सैनोन आतबा। खानैग्‍यामसेन थे समस्याला समाधान अथवा थे समस्याग्‍याम य्‍हाङ थोन्‍बा ग्‍याम य्‍हाङसे कहिलेकाहीँ आम्राङ्‌मुन। तर थे धुइरी य्‍हाङसे तिग लतोःला? य्‍हाङसे परमेश्‍वरथोरी य्‍हाङसे भर लजी भिसम, हैन, चु न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या म्‍हिसे पत्रुसदेन यूहन्‍नाला तामथोरी भर लजी। पत्रुससे खाल्‍ला शक्तिग्‍यामसे पाङ्जी भिसम थे ताम? परमेश्‍वरला शक्तिग्‍यामसे, पवित्र आत्‍माला शक्तिग्‍यामसे, येशूसे पिन्‍बा थे अधिकारग्‍यामसे पत्रुससे चुरी चा पत्रुससे कुज्‍या म्‍हिदा पाङ्जी, थे ताम पाङ्जी, है। एदेन पिन्‍बाला लागिरी ङन्‍दा तिगैनोन आरे, ङन्‍देन छ्‌याम मार मुइ आरे, तर जुन स्‍हे मुला थे पिन्‍ना। पत्रुससे पिन्‍बारी म्‍हाइबा स्‍हे चा तिग मुला, थेदा थे सुसेरग्‍यामसे, थेला थे न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या भ्रबारी आखम्‍बा म्‍हिदा भ्रना लखम्‍बा स्‍हे पिन्‍बान मुबा, है। थे चा तिग हिन्‍ना? परमेश्‍वरला वचन हिन्‍ना। प्रभु येशू, तिरो पत्रुससे तिग भिसी, है? यारी थिसिम रेःगो, भ्रउ। जमाहेन्‍से थे तुरुन्‍तन थेसे विश्‍वास लसी भ्रजी, जमाहेन्‍से थेरी तिग तजी? थे भ्रबारी खम्‍जी। न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या म्‍हि भ्रबारी खम्‍जी। है? य्‍हाङसे गन्‍ती अथवा ज्‍याबाला किताब 11 ला 23 री च्‍याजी भिसम थेरी तिग पाङ्बा मुला? भिसम थेरी, हैन, परमेश्‍वरला शक्ति तिग कम तबा मुला? परमेश्‍वरला शक्ति तिग कम तबा मुला? कम तबा आरे। ङाइ चुरी तामाङरी पढब लगे। ह्राङनीदेन छ्याम चा आरे, ङाइ ङादेन छ्याम चुरी मुबा चा ङाइ पढब लला। गन्ती 11 ला 23। चुरी चुह्रङ् लसी भ्रिइ मुला, हैन। जमाहेन्‍से परमप्रभुसे मोशादा चुह्रङ् भिसी सुङ्जी, तिग ङा परमप्रभुला शक्ति घटब तबा मुला? दाहेन्‍से ङाइ एदा पाङ्बा ताम पूरा तला कि आत भिबा एसे योनान म्राङ्ला, है। चुरी तिग ङा परमप्रभुला शक्ति घटब तबा मुला? दाहेन्‍से ङाइ तिग तिग तला भिसी पाङ्बा मुला, थे जम्‍मान तबा एसे म्राङ्ला। थेला य्‍हाङला परमप्रभुला शक्ति चा खाइमै घटब आत। य्‍हाङला परमेश्‍वर खाइमै कमजोर आत। तिलाएनोन परमेश्‍वरसे उदेकला गे लखम्‍मुबा, तिनीनोन लखम्‍मुला, न्‍हङगरएनोन लखम्‍ला। मतलब ङाच्‍छाएनोन परमेश्‍वरसे उदेकला गे लखम्‍मुबा, दान्‍देनोन लखम्‍मुला, लिच्‍छाएनोन लखम्‍ला। परमेश्‍वरसे लबारी आखम्‍बा, परमेश्‍वरसे चा थे परमेश्‍वरला लागिरी तनोन आखम्‍बा तिगैनोन आरे। थेतबासेलमा परमेश्‍वर चा य्‍हाङदेन छ्‌याम मुला। थेतबासेलमा परमेश्‍वर, तिनी य्‍हाङसे परमेश्‍वरथोरी भर लबा मुला, येशूथोरी भर लबा मुला, हैन? येशूला मिनग्‍यामसे य्‍हाङसे तिग लबा मुला? परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङला सम्‍बन्‍ध तबा मुला है। येशू ख्रीष्‍ट चु जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी, य्‍हाङदा पापग्‍याम थार्ना लबाला लागिरी, य्‍हाङदा सोना लबाला लागिरी, य्‍हाङदा परमेश्‍वरला सन्‍तान स्‍होबाला लागिरी येशू ख्रीष्‍ट चा य्‍हाङला लागिरी मध्यस्थकर्ता दोसी फेप्‍खजी। थेतबासेलमा प्रभु येशूसे य्‍हाङदा थार्ना लबाला लागिरी कलवरी ग्राङरी फेप्‍सीनम क्रुसरी टाँगब तसी फेरि सिजी है। जम्‍मान ह्राङला ल्‍हुइरी मुबा जम्‍मान का पूरण निना लजी, थोप्पा गिक सुद्धा बाँकी आथान्‍नी। चे अन्तिमरी येशू ख्रीष्‍टसे ह्राङला सा निबा भन्‍दा ङाच्‍छा तिग सुङ्जी? येशूसे दाहेन्‍से जिन्‍जी। मतलब जम्‍मान दोपदोपला शक्तिला थे शक्तिगदे दाहेन्‍से जिन्‍जी। एनीगदेदा न्‍होङ्ना लबारी म्‍हाइबा थे शक्तिगदे दाहेन्‍से कमजोर तसी जिन्‍बा मुला, थेला शक्ति म्‍हासी जिन्‍बा मुला, नर्गला थे शक्तिगदे कमजोर तसी जिन्‍बा मुला, थेला शक्तिगदे म्‍हासी जिन्‍बा मुला। एनीगदेदा सुसेर खाना लसी एनीगदेदा सेम सिना लबा थे शक्तिगदेला शक्ति जम्‍मान कमजोर तसी जिन्‍बा मुला। थेनीला थेला शक्ति म्‍हासी जिन्‍बा मुला। दाहेन्‍से एनीगदेसे ङाथोरी भर लउ, एनीगदेसे ङाग्‍याम शक्ति याङ्ला। परमेश्‍वरसे, प्रभु येशूसे थेनोन सुङ्मुला, है। थेनोन सुङ्बासे लमा तिग तजी? तिनी य्‍हाङसे येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबासे लमा तिनी ह्राङदेन ङाइ येशूला मिनरी आखम्‍बा म्‍हिगदेदा प्रार्थना लबा धुइरी थेरी खम्‍मुला। हैन, थेरी उदेकला गेगदे तमुला। ठीक है? थेरी य्‍हाङसे परमेश्‍वरथोरी भर लबा मुला। येशूथोरी य्‍हाङसे भर लबा मुला। विश्‍वास लबा मुला येशूथोरी। थेतबासेलमा ह्राङदेन ङाइ येशूथोरी भर लजी भिसम, परमेश्‍वरथोरी भर लजी भिसम, तबारी आखम्‍बा ताम तिगैनोन आरे। थेतबासेलमा येशूदा य्‍हाङसे विश्‍वास लबा ह्राङदेन ङा चा तिग हिन्‍ना भिसम, परमेश्‍वरग्‍यामसे जम्‍मान नइबा शक्तिगदेदा, रोग सुसेरगदेदा, मङमुङला शक्तिगदेदा, मङमुङदा ताप्‍बा अधिकार ह्राङदेन ङाइ याङ्बा मुला, हैन? हालेलुया, हैन? ह्राङदेन ङाइ थे अधिकार याङ्बा मुला भिसम ह्राङदेन ङाइ दोःसी तिग्‍दा ह्राङदेन ङा लोङ्‌तोःजी, हैन? ह्राङदेन ङाइ तिग्‍दा शङ्का लतोःजी? परमेश्‍वरसे तिनी य्‍हाङ, हैन, दान्‍दे य्‍हाङला लागिरी एकदम चुनौतीला ताम, हैन? एकदमनोन अप्ठ्यारो, विश्वास लबाला लागिरी एकदमनोन अप्ठ्यारो, गाह्रो तना लबा तामगदे ल्‍हानान मुला चु जम्‍बुलिङरी, हैन? इजा, हैन, मेडिकल साइन्ससे तिग पाङ, है, मेडिकल साइन्ससे हरेक रोगला अनुसन्धान लला। अझै चु रोग चा वंशग्‍यामसेन खबा वंशानुगत रोग हिन्‍ना। चु रोग चा फान्‍बारी आखम, चु रोग चा सोधेधोना मान चतोःला, चु रोग खाइमै आफान। चु रोग चा फान्‍नोन खम्‍बा रोग आहिन भिसी हरेक रोगला अनुसन्धान लसी मेडिकल साइन्ससे पाङ्‌मुला। तर बाइबलरी च्‍याजी भिसम, है, चुरी परमेश्‍वरला ङाच्‍छा निसी य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम, परमेश्‍वरथोरी य्‍हाङसे विश्‍वास लजी भिसम, येशूथोरी य्‍हाङसे विश्‍वास लजी भिसम, मेडिकल साइन्ससे तबारी आखम भिबा तामएनोन येशूला मिनरी पूरा तला। हालेलुया। येशूला मिनरी पूरा, चुरी कुज्‍या म्‍हि, न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या म्‍हि, तिग मेडिकल साइन्ससे थेदा भ्रबारी खम्‍ला भिसी पाङ्ला? आपाङ्ला ना पाङ्ला, है? मेडिकल साइन्ससे थे फान्‍नोन आफान भिसी प्रुफ लबा ताम हिन्‍ना, है? तर येशूला मिनरी न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या म्‍हिएनोन तिग तजी? डोङ रेसी भ्रजी। ओच्‍छे परमेश्‍वरला महिमा लजी, परमेश्‍वरला जय जयकार लजी। यदि ताङ्जी, स्‍याजी परमेश्‍वरला, है? तिनी ह्राङदेन ङाइ तिग लबाइकेन मुला? ह्राङदेन ङाइ तिनी तिग लबाइकेन मुला? येशूथोरी ह्राङदेन ङाइ खाह्रङ् लसी भर लबा मुला, है? येशूथोरी ह्राङदेन ङाइ खाह्रङ् लसी विश्‍वास लबा मुला? येशूसे सुङ्बा वचन ह्राङदेन ङाइ खाह्रङ् लसी च्‍याबा मुला? थे ताम चा ह्राङदेन ङाला लागिरी तिनी महत्त्वपूर्ण ताम हिन्‍ना, एकदमनोन घ्रेन ताम हिन्‍ना, है? ह्राङदेन ङाइ येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा तामदा, येशू ख्रीष्‍टला वचनदा, येशू ख्रीष्‍टसे लबारी खम्‍ला भिसी जुन विश्‍वास लबा मुला, थे विश्‍वासरी शङ्का आलना तिनी ह्राङदेन ङाइ येशूला मिनरी घोषणा लजी भिसम तबारी आखम्‍बा ताम तिगैनोन आरे। तिनी येशूला मिनरी सिबागदेएनोन सोबा मुला, है? तिनी येशूला मिनरी डाक्‍टरसे फान्‍नोन आफान भिबा, दाहेन्‍से सोनोन आसो भिबा म्‍हिएनोन सोबा मुला, है? तिनी भन्‍दा, हैन, 10-15 वर्ष ङाच्‍छाला घटना गिक हिन्‍ना, हैन? थे आङा दान्‍देएनोन तिरो ङन्‍ना चर्चरीन मुला, ङन्‍ना चर्चरीन मुला, हैन? थे आङा चा तिजो तिरो बिरामी तसी ङाच्‍छा बिरामी तजी, बिरामी तमाहेन्‍से थे तिरो सुखमाहेन्‍से खाइमाम बोन्‍बोदा उन्‍बा, खाइमाम डाक्‍टरदा उन्‍बा, तिग तिग लमा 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 एकदमनोन झन सिरियस तबान निजी, हैन? सिरियस तबान निजी, सिरियस तबाले अन्तिमरी थे आङाला जहान विदेशरी मुबा, विदेशग्‍यामसे ह्राङला जहान बिरामी तजी भिसी खबर खमाहेन्‍से नेपालरी धोखाजी, अनि उपचार लबाला लागिरी थान्‍जी। उपचार लबाला लागिरी हस्पिटलरी भोर्जी, मुन्‍तेरीरी 50,000 जिन्‍जी, हैन? हस्पिटलरी ओजा ओटी मुन्‍तेरी थान्‍बाला लागिरी, हैन, मुन्‍तेरी थान्‍बा त चेकअप लबा तिग, ओजा हस्पिटलसे, डाक्‍टरसे तिग था याङ्जी भिमा, मृगौला फेल तबा म्राङ्जी, हैन? मृगौला फेल तबा जमाहेन्‍से अर्गुन सरकारी हस्पिटलरी भोर्गो भिसी थे रिफर लजी, थे डायलिसिसला लागिरी रिफर लजी। जमाहेन्‍से थे सरकारी हस्पिटलरी बसी डायलिसिसला लागिरी थेरी रिफर लबाइलाम थेरी बसी थेरी दोसी अर्गुगदे एउटा रिचेक लजी, जमा टिबीनोन, टिबीसे स्‍याप्‍बा था याङ्जी, डाक्‍टरसे पत्ता लजी, बतासे मृगौला न्‍हीनोन फेल तबा म्राङ्जी, हैन? सुर अझै फोक्सोसे, ओजा टिबीसे स्‍याप्‍बासे लमा फोक्सोसे गे लबान ख्‍लाबा, गे फोक्सो एकदम ओजा टिबीसे चसेन जिन्‍बा। थे तबामा डाक्‍टरसे अन्तिमरी चा उपचार लना लना डाक्‍टरसे, डाक्‍टरनोन हरेस तजी, हैन? डाक्‍टरलान सेम सिसी डाक्‍टरसे तिग भिजिम, दाहेन्‍से चु म्‍हि आता, दिमरी भोर्गो, थेदा तिग तिग चइ म्‍हन्‍बा थेनोन पिन्‍गो। तर म्‍हि चा चखम्‍बा खाल्‍ला आरेदो, हैन? हस्पिटलरी भर्ना लबा कुनुहेन्‍से अचेत अवस्था तबा बेहोसला बेहोसनोन, हैन? इजा पुरान थोबोदेन जे काङनोन टाङसी म्‍हिमी, हैन, एकदमनोन ग्रेन, एकदम पुरान ग्रेन, एकदम ग्रेन म्राङ्बा म्‍हि। अनि जमाहेन्‍से थे खबर खजी ङादेन तिरो थे बिरामीला आफन्‍त जमाहेन्‍से थेरी हस्पिटलरी निसी रूप तजी, जमा थेरी रूप तबेली थेरी ताम लजी, थेला थे आङाला जहानदेन छ्‌याम ताम लजी, जमाहेन्‍से प्रार्थना लबाला लागिरी हस्पिटलग्‍यामसे तेजी। डाक्टरसे चा सिला भिमुबा, आसो भिमुबा, मृगौला न्‍हीनोन फेल मुला भिमुबा। चबा स्‍हेगदे थे सोल आखम्‍बासे लमा थे चा पाइपग्‍यामसे थे लिक्विड ख्‍वादो मुबा, हैन? अनि हस्पिटलग्‍यामसे तेजी, थेह्रङ्बा म्‍हिदा डाक्टरसे जे जे चबा सेम थे चबाला म्‍हन्‍ना थेनोन पिन भिजी। अब सुङग्‍यामसे चबारी खम्‍जन का, अब म्‍हिम ताप्‍न नाबाङ मुला, हैन, पुरान अचेत मुला भिसम थेह्रङ्बा म्‍हिदा खाह्रङ् लसी चबा पिन्‍बा भिसी उदेकला ताम हिन्‍ना य्‍हाङला लागि, हैन? तर निश्‍चय थेला जहानदेन, थे आङाला जहानदेन छ्‌याम ताम लजी। जमाहेन्‍से हस्पिटलग्‍याम तेजी, थे कुनु थान्‍बा ग्‍ला आरेबा, थे बिरामी आङाला आफन्‍तलान दिम मुबासे लमा थे दिमरी, थेला आफन्‍तला दिमरी थान्‍जी। थेरी थान्‍सी हरेक दिन प्रार्थना लबाला लागिरी थेरी ङनी निबारी सुरु लजी। जमाहेन्‍से थेरी प्रार्थना लमा लमा लमाहेन्‍से न्‍हङगरदङहेन्‍से, हैन? जमा कुनु बमाइ कुनु बमाहेन्‍से हस्पिटलग्‍यामसे थेरी दिमरी धोखमाहेन्‍से अनि तुरुन्‍तन प्रार्थना लबाला लागि थेरी जम्‍मा तजी। फेरि प्रार्थना लजी। प्रार्थना थे कुनु न्‍हेसेहेन्‍सेन थेसे थेदा पाइपग्‍यामसे ङाच्‍छा ख्‍वादो मुबा, तर थेसे तिग लजी, थे खोले, है, खोले चा सुङग्‍यामसे ह्राङसेन सोल्‍खम्‍बा तजी, हैन? जमाहेन्‍से तिनी न्‍हङगर भिसी ग्‍वाल्‍से ग्‍वाल्‍से लमा थेला पुरान थे ब्रखम्‍बा तजी, हैन? पुरान ब्रखम्‍बा तजी। अझ थोबोहेन्‍से टाङदोना टाङबा म्‍हि न्‍हङगरदङहेन्‍से पुरान थे टाङबा स्‍योप्‍पन स्‍योप्‍पन निजी, हैन? माबान माबान निजी। जमाहेन्‍से पुरा ङाच्‍छा म्‍हि चुत्तेबा मुबा, हैन? चुह्रङ् लसी यानी चुङ्मा सुद्धा आस्‍याप्‍बा खाल्‍ला म्‍हि मु भिसम लिसा म्‍हिमी, हैन, एकदमनोन फुलामैनोन रिल्‍ला ह्रङ्‌बा म्राङ्बा तजी क्या। एकदम अब पुरा कतै 5-6 महिना बिरामी तबा म्‍हि, हैन? 20-22 दिन चा पुरान अचेत अवस्थारी तबा म्‍हि थेह्रङ्बा। लिसा प्रार्थना लमा लमा थेला ना त किडनीरी समस्या मु ना तिग मु। लिसा चेकअप लबारी निबा बेली तिगैनोन आरेबा, हैन? अन्तिम थेला ओजा टिबीला मान चा ङाच्‍छा नि चबासे लमा थेसे टिबीला मान चा पुरान 8 महिना चतोःबासे लमा थे चजी, हैन? गुङरी थे ख्‍लाबार आतबासे लमा थे चा पुरान चजी। तर अर्गु तिगैनोन समस्या आरेबा। दान्‍दे थे आङा, हैन? दान्‍दे थेनोन आङाला दिमरी चर्च मुला, थे आङा दान्‍दे ह्राङला व्यवसाय लसी स्‍यु मुला। हालेलुया। थेला परमेश्‍वरसे तिगैनोन उजो आरे। परमेश्‍वरला लागिरी तबारी आखम्‍बा ताम तिगैनोन आरे, है? परमेश्‍वरला लागिरी चा तनोन आखम्‍बा ताम तिगै आरे। य्‍हाङला लागिरी चा डाक्टरसे, "ओ, चु तबारी आखम, थे तबारी आखम," भिला। कहिलेकाहीँ य्‍हाङला समस्यागदे खला, थे समस्यागदे चा, "ओहो, चु समस्याग्‍याम ङा खाह्रङ् लसी थोन्‍बा? चु समस्याग्‍याम थोन्‍म्‍याङ्सम तसै मुबा, चु समस्याग्‍याम थोन्‍बा ङाइ ग्‍यामनोन आस्‍याप्‍नी," भिला। तर थे धुइरी चा य्‍हाङसे येशूदा च्‍याजी भिसम येशूसे ह्राङदेन ङाला लागिरी ग्‍याम स्‍होसी पिन्‍ना। चु न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या मुबा म्‍हिसे पत्रुसदेन छ्‌याम तिगै मुला भिबा ताम म्राङ्जी। पत्रुसदेन छ्‌याम तिगै मुला भिबा ताम म्राङ्माहेन्‍से थेसे पत्रुसदा च्‍याबाला च्‍याबान लजी, पत्रुसदेन यूहन्‍नादा। पत्रुसदेन यूहन्‍नादा च्‍याबाला च्‍याबान लमाहेन्‍से पत्रुससे तिग लजी? यारी, दाहिने यारी थीसी थीजी थेदा। थे जुरुक्‍कन रेःजी। थे भ्रबारी खम्‍जी, थेला काङला झिझिरी थेदा शक्ति वाङ्‌जी। शक्ति वाङ्माहेन्‍से थे तिग लजी? जुरुक्‍क रेःसी थे स्‍याबारी छ्‌याइजी। परमेश्‍वरला जय जयकार लबारी छ्‌याइजी। हालेलुया, प्रशंसा भिसी थे पुरान स्‍याबारी छ्‌याइजी। तिनी ह्राङदेन ङाला लागिरीनोन गातेवटा समस्यागदे मुतला है। तिनी ह्राङनीला से लागिरी तिगै समस्या मुतला। जुन समस्याला लागिरी ह्राङसे चा है, ह्राङ छेबल छेबल मुतला थे समस्यादेन छ्‌याम। थे समस्या त खाह्रङ् लसी ङाला जीवनग्‍यामसे भ्‍याङ्‍बा, खाह्रङ् लसी ङा थे समस्याग्‍याम थोन्‍बा भिसी ह्राङसे ग्‍याम म्‍हाइबान मुतला। ह्राङ चुदे थे खजिबै समस्यारी मुला। खजिबै तामला अधीनरी मुला, थेला धिरी ह्राङ मुला, ह्राङ लोङ्‌बा मुला भिसम, ह्राङसे थे लोङ्‌मुना लबा तामदा आहिन, थे समस्यादा आहिन, येशूदा स्‍हीगो। येशूदा स्‍हीमाहेन्‍से ह्राङला थे समस्या गदेबेलरी ह्राङग्‍यामसे थोन्‍सी निला। ह्राङ खदिबेलरी थे समस्याग्‍याम बाहिर थोन्‍सी जिन्‍जी, थे ताम ह्राङसे था आयाङ्‌मान ह्राङ थोन्‍सी जिन्‍बा तला। ह्राङला लागिरी थे समस्याग्‍याम थोन्‍बा ग्‍याम ह्राङसे याङ्सीनोन ह्राङ बाहिर थोन्‍सी जिन्‍बा तला। हालेलुया। थेतबासेलमा य्‍हाङसे तिनी जब तबारी आखम, ङाइ चु लबारी आखम भिसी य्‍हाङला सेम सिबा खाल्‍ला तामगदे म्राङ्ला, थे बेलरी य्‍हाङसे येशूदा च्‍याजी भिसम थे तामग्‍यामसे य्‍हाङ तुरुन्‍तन थोन्‍खम्‍ला। य्‍हाङ थे समस्याग्‍यामसे, थेह्रङ्बा आपत विपत्तिग्‍यामसे य्‍हाङदा बाहिर तेःबा चा येशू हिन्‍ना। थेतबासेलमा येशूसे य्‍हाङदा थेग्‍यामसे तेःसी जिन्‍बा मुला। थेग्‍याम थोन्‍बा थे ग्‍याम य्‍हाङदा उन्‍सी जिन्‍बा मुला। थेग्‍याम थोन्‍बाला लागिरी य्‍हाङदा चा येशू ख्रीष्‍टसे ह्राङग्‍यामसेन य्‍हाङदा ढाना लबा मुला। तिनी येशूग्‍यामसे य्‍हाङसे ढाबा मुला जम्‍मान थोरी। नइबा ताम थोरी, मङमुङला शक्ति थोरी, शैतानना शक्ति थोरी, शैतानना जम्‍मान जालझेल थोरी तिनी य्‍हाङ येशूग्‍यामसे ढाबा मुला। येशूदा य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम थे जम्‍मान तामगदे य्‍हाङग्‍यामसे थे ह्राङनोन यार्सी निला। तिग्‍दा भिसम येशूला मिनरी शक्ति मुला। तिनी ह्राङदेन ङा न्‍हङरी चा येशू ख्रीष्‍ट मुला। परमेश्‍वर धन्‍छ्‌याबा मुला तिनी ह्राङदेन ङा न्‍हङरी। थेलमा ह्राङदेन ङादा म्राङ्मैछ्‌याम शैतानएनोन थुरथुर तसी यार्मुला। तिग्‍दा भिसम ह्राङदेन ङादा आहिन थेसे, ह्राङदेन ङादा म्राङ्मा थेसे येशूदा म्राङ्ला ह्राङदेन ङा न्‍हङरी। थेतबासेलमा थे ह्राङनोन थुरथुर तसी यार्ला है। थेतबासेलमा ङाइ अन्तिमरी ह्राङनीदा चुनोन पाङ्ला, ह्राङनी खजिबै समस्यारी मुला, खजिबै सुसेर ह्राङनीदा छ्‌याम मुला, ह्राङनीदा डाक्‍टरसे आखम, दाहेन्‍से चु चा जिन्दगीभर सोधेधोना ह्राङसे चु लागिरी मान सोल्‍तोःला भिसी ह्राङदा पाङ्तला डाक्‍टरसे, है। खजिबै समस्या ह्राङला, ह्राङदेन ह्राङ थे खजिबै समस्याग्‍याम थोन्‍बारी ह्राङ ग्‍याम म्‍हाइबान मुतला। ह्राङ लोङ्‌आतोः। येशू ह्राङदेन छ्‌याम मुला। परमेश्‍वर ह्राङदेन छ्‌याम मुला। पवित्र आत्‍मा ह्राङदेन छ्‌याम मुला। ह्राङसे येशूदा स्‍हीगो। ह्राङ थे जम्‍मान समस्याग्‍याम थोन्‍नोन थोन्‍ना। पुरान थोन्‍ना है। ह्राङ थोन्‍सी जिन्‍बा मुला। तिग्‍दा भिसम येशूसे य्‍हाङला लागिरी थे ग्‍याम सोसी जिन्‍बा मुला। हालेलुया। या, वचन त चुरीन थान्‍ना। ङाइ दोःसीला समय ङाइ य्‍हाङला कोन्‍दा पिन्‍ना, इसहाक कोन्‍दा। या, जम्‍मादान जय मसीह, फ्‍याफुल्‍ला। से धागै तिग्‍दा हो भिसम परमेश्‍वरला शक्तिशाली है छोन्‍बो वचन य्‍हाङला गुङरी है आस्‍याङसे पाङ्स्‍युजी। साँच्‍चीनै य्‍हाङनी जम्‍मान दुगु ल्‍हानान आशिषित तबा मुला। थेतबेलामा प्रभुदा ल्‍हानान ल्‍हानान भइगो तगै अनि आस्‍याङदानोन ल्‍हानान परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। जम्‍मान दुगुदा फेरि पनि धन्‍यवाद है।